Awa, awa. Ena alawudawarra narrarrikarrama Margaret Wild akwa Bridget Strevens-Marzo. Arngkawura nakina nangariya hippo numirajanga. Akwa nakina nenjirrkaja nanikumalyangkada. Akwa niyakuwabija nara kinngalarrngka dirndenikba. Wa, yingiyama dirndenikba. Lukwakwa-langwiya nakina nangalyaka amurrkbalya amilyimilyinja akwa numurrkulyakena mungunungwuna enilangwa numajuwanuma naka nangariya hippo. Awa, awa. Naka nilikena angwurrkwurra numayuwarnuma makina-manja malarra mamurukwa. Nakina arrkala nilikenu-manja numurrkulyakaja mungunungwuna naka nangariya hippo. Biya lukwakwa-langwiya enuwa nengkirrka. Awa, awa. Karrawara nuwurdanga-manja yakina yinijirra naka nilikenu-manja nurrkulyakajama enilangwa mungunungwuna naka nangariya hippo. Awa, awa. Akwa niyarrkurrkuna ebina-langwa alingajirra amarda nuwalkayanga. Biya lukwakwa-langwiya enuwa nengkirrka. Awa, awa. Akwa nayaba arrawa numajuwana amurdakina-manja amangwurrajija eeka naka nangariya hippo. Biya lukwakwa-langwiya enuwa nengkirrka. Awa, awa. Naka nangariya hippo nungwanja. Akwa nengkirrka nakina. Miyambena ngayuwa ningiyakuwabijuma? Akwa narrkiyama. Naka nangariya hippo nenjirrkajaba. Biya nilawurradina arakba. Nuwarrkumdabina eeka nuwalkayanga-murra. Akwa niyarrkurrkuna ebina-langwa alingajirra amarda nuwalkayanga. Nidirrirnda yibina ngini yinijirra madumurra. Akwa numajuwana nidirrirnda nakina mibina-langwa mamurukwa malarruwiya. Niyarrkurrkuna akwa nangalyaka amurrkbalya, amurrkbalya amilyimilyinja. Nakina nabirangkenuma dirndenikbu-wa. Akena nakina ngarrangkena nga dirndenikba. Wa, niyama nangariya hippo. Angwujirra-langwa, angwujirra akungwa nimijadanga mambilyuma menba. Akwa mambilyuma makiki mada numurrkulyakenuma. Akwa ambilyuma eminda nuwambijanga. Wa, ngarrarrangkena ningkena-da, yingiyama dirndenikba. Nangariya hippo nilyelyingminuma. Awa, awa, niyama nangalarrnga nakina. Awa, awa, yingiyama ngalaja dirndenikba.